Khamri mo. Kusisa achebu liangten musong rem gin ka kusu lom survo khamri nyi mo. Ayu ginrem anamsa Mann Ki Baat thupi are ka sumsu nyi mo. Ginnin la anamsa yoga ka agyap do biaknen bamnyi diok mo. Anam la mikdum lavusa June 21 ka International Yoga sunglut ginnin la aka liathubu nyam mo. Ayunen yethu liop, sorong len nam 10 nahan are thupe okjeng ngunthu mo. Along nam 10 tugum ka thupe are nemdu arium matleng sungleng nondet bamo. Are re lensut kat gumo. Siknyim muchok sorong nen yoga rem ne la zerthap matleng nondet bamo. Gonen anamsa thupe are ka agyap mu morosong nen yoga madam bu mami pong simo. Vishakhapatnam sa lianglom nen yichi mela sa tetmu katla latmo. Sere ka ure bongten mu chuong song nen 108 minit ka 108 setsek ka pyokcha matmo. Chingego, are setet arium ko nyam bu chuong song yemba. Kayusa ung nemfa sa nemvik song nen la ungtu plong ka are yoga mathu mo. Telangana ka 3000 yog dev tiol song nen kat achok dev ka yoga sa aka liu mo. Huyunen yog lom srezong bu phantu thupshu yong linen la denya thu mo. Delhi sa morosong nen achong bu Yamuna ung sa apun ka nong nen la yoga matnya thu mo. Jammu Kashmir Chenab som sa, sre re segdem sa gunlin athu bu tungrel sa som gum, ubi nong nen la morosong nen yog matnya thu mo. Hlu liang sa athu sunong nyam bu liang ka la ITBP nemvik jun bu song nen la yoga matnya thu mo. Gujarat liang sa morosong nen la al bu sengkat zuk thu mo. Vadnagar ka 2121 morosong nen kat thiu leng Bhujangasan matleng al record kat zuk thu nyi mo. Ulum du New York, London, Tokyo, Paris segdem sa gun liang sa mami pong kesu liang ka la thu bu nyi mo. Anamsa nongten la are alum du nyam mo, Yoga for One Earth, One Health. Yang ni kursuk kat en meet kat. Kesem adon nyi anamsa yog thupi are lom nen gun morosong rem yog sa sakchum jek sibu penom thup thu bu nyi mo. Kesu achi bu liangten musong, kayunen sethala ne pong ka kur ka nong ba, arium sem ching bu nong gong, chenlop thup ke chimo. Sethare ne pong kur ka morosong pleshu, elin agyap morosong lentop machi bu sa ten ka bamshu. Lom lom ka ligor pong zuk leng, medical camp pong thu leng, ne kur bu song sa ten ka, mon tiam pong ri chong ten ka bamshu. Uri morosong nen, ne kur bu morosong rem, lom ka lentop machong sa ten ka bamshu. Tiol song, nam agyap tugum, Kailash Mansarovar ne sa, ne kur lot du la tarjing ngun mo. Kailash Mansarovar dam re Sip rum sa ne gu mo. Hindu, Buddha songyo genen ubi zumleng songyo sa ame machu. Tiol song, mikdum lavu sa July 3 nen Amarnath ne sa akur tarjing ngun sibu nyi mo. Sawan lavu sa achong bu, yang ni arium lavu la sibu la nyi mo. Seknyim ka nyet nahan kayunen rum Jagannath sa rath akur ka la sibu ngem. Odisha, Gujarat, liang sa tengkyong sere du la are thupi ka aka liu ngem. Liang sa tsekyom, tsaklat, tsakvim, tsakyer gun morosong nen are ka aka liu ngem. Sere ka Gyakar liang ka morokat sa sakchin bu nen temu matleng aka liu shu. Kesu achi bu liangten musong, gu ayum aring kat li shu. Sere aring nen ayu sa sem nong ka sakchi thup shu. WHO, ILO nen liang sa ten ka agyap mu yuk pong ma thu bu nyi mo. Kayunen amik sa ten ka thiu thu bu nyi mo. Uri du sa abriang re Trachoma. Are net bacteria sa butlut nen mat ba ngun shu. Techet kat ka net are chading bu kat gu thu mo. Kayunen taksik arium mamat sa liang ka ari along amik du ka net un bam mo. Kayunen alum sakchin mat thu mo, ari adok net rem apum lom du lungtung shong ten ka. Ayum ka ari aring den leng kesu sa sem nong ka ago ngun shu. WHO nen Gyakar liang rem Trachoma net lom nila satön ka lungtung thumo. Along Gyakar liang ka are adok tung saduk mo. Are dok re lungtung shong satön ka are huyunün siknyim sunap kat mat lung agyap mo yok mat thubo nyi mo. Are thönlüt kayusa mööt sa yok mat bu song satön ka la gumo. Swachh Bharat Abhiyan lomnün la are adok rem lungtung shong ka lentop tong thumo. Jal Jeevan Mission sa la are thönlüt satön ka yogyen atim nyi mo. Surong lili ka achong ung thongthup ba are adok net tunglung nong mo. WHO nün la Gyakarliang rem alum tüchi mat mo. Sri ka are adok net rem apum lom du lungtung shong ka lentop mat mo. Tiol song u, surong Gyakarliang sa misö songnün social protection sa phantulut liu bamo. Un alu ba ILO sa azük bu report kat la la thunyi mo. Gyakarliang sa 64% agyap moro songnün social protection sa phantu liu thu mo. Michok mimong sa jütong re lungkhyop thubu nyi mo. Surong liang sa 95 kurur moro songnün michok mimong sa phantulut thup thumo. Are ka namkur 2015 ka 25 kurur moro song rem katap yung sa thup lompong lungkhyop thubu nyi mo. Tiol song u, Gyakarliang ka möötnün liunün mimong sa jütong plong ka gün liang liang ka nahan lungfrit bam nyi mo. Are thönlütnün nongtün kat sa penom lung nyet shu. Latbu sük nyimpong ka Gyakarliang sa tütsütpong arium ngun bu nong shibu nyi mo. Tiol song u, michok mimong sa aka liulütnün mat ba ringpitpong sa pongpitpong lung mat khütshu. Along go ayum ulum du audio kat lung ngen ngan mo. आखिर ये जो जुल्म हुआ 2 साल तक, जुल्म तो 5-7 साल से शुरू हो गया था, मगर वो शिखर पर पहुंच गया है 2 साल में, जब इमरजेंसी लोगों पर ठोक दी और अमानुषी बर्ताव लोगों के साथ किया गया। लोगों के स्वतंत्रता के हक छीन लिए गए, अखबारों को कोई स्वतंत्रता न रही, न्यायालय बिल्कुल निर्बल बना दिए गए और जिस ढंग से 1 लाख से ज्यादा लोगों को जेल में बंद कर दिए और फिर अपने मनमानी राज की ओर से होती रही, उसकी मिसाल दुनिया के इतिहास में भी मिलना मुश्किल है। Tiol song u, liang kat kanhut chop lung nonbu nam 50 ngun thubu nyi mo. Kayu liang musa moro songnün hrim yik sotlut sük nyim sungungum. Kayu günnün huyu sa saknon thomgat shu. बहनों और भाइयों, पिछला चुनाव चुनाव नहीं था, भारत की जनता का एक महान अभियान था। उस समय के परिस्थितियों को बदल देने का, तानाशाही के धारा को मोड़ देने का और भारत में प्रजातंत्र के बुनियाद को मजबूत कर देने का। Hayunün sennün la uri zongbu kanhut sa pongpit pong mathu ungum. Küsü sa achebu liangten musong u, ayunün mami kat sa sakchin ngük thu liok u. बहनों और भाइयों, देश में जो कुछ हुआ, उसे केवल चुनाव नहीं कह सकते। एक शांतिपूर्ण क्रांति हुई है। लोक शक्ति की लहर ने लोकतंत्र की हत्या करने वालों को इतिहास के कूड़ेदान में फेंक दिया है। Tulosa süchük hlu plongka zok ngan nyi mo. Südü südü matlung achür uri zok lung nondit bammo. Un uri achür sa dipka thongpliok lembu song nahan fret lung nondit bammo. Siti matshu un kuliok brik bammo. Uri sa liplip ka sakchum sa dipka huyu nahan lungfrit bammo. Along are huyunün chingam liuk are sri zongbu achongbu sükdümte. Tiol song u, are mami Assam liang sa mo. Bodoland srong dodo sa al matong kat sa dipka liang sa dünka ding nyi mo. Abi honglot song sa khyoko bongüt günlen agyap thongpliok tiuk shibu fat pürtam kat nyet shu. Liang fat liang vor ka Bodoland CEM Cup sa alem lunglem bammo. Are alem katap mugun sa shenla kat matlut ngun shong sa tünka adon tho shong tünka lagu mo. Are ka 3700 len agyap achok un 70 len agyap lembu song nyam thumo. Sere ka agyap mu afron ka tiyu mu song nen aka lie thubu nyammo. Bodoland len along alem pong ka liang sa kursuk por ka dodo sa aom nahan lungfrit bam nyimo. Tiol songo, tecet kat ka sathare dikten shong do huyu sa athiak gumo. Shen la surong huyu sa amika al mongmer un sem ka thongde sa sakchum nyimo. Abi lom ple thubu thongpliok lembu song along dodorem kumdung liang ka nong nen thongpliok lem nen lungthiak shong nahan lungfrit bamo. Tiol songo. Kayu nen dodo sa met rem ye nen thu shong saten ka gunlen nahan met let un arium ariam bam shong ka tenchok mat gachu. Tiol songo. Met let thu shong ten ka un shuk let aman zuk shong ten ka kesu lom phanto kat denyet shumo. Ayum gun nen yam bu thiu am bu aringem azom athen ka nem 10 persen aman mat gatmo. Un shut let rem aman zuk o. Sathare ayu met lon ngunshu, ubi lom tsuka ayap do arium ngunshu. Enen matba kayunen azom athen ka ayap mu nem en shutlet azom pong zom muchuk mo. Kesusa achebu liang ten musong kayu sa gyakar liang sere ka genlen dunghit sa ten ka lungten vem alok pong ten ka thiak thu nyimo. Are zong do kayu liang sa tengkyong tengkyong nong ka gurung shu na shu gurung la huyu sa thamglompong sa gyuten la thup kechu. Go Mann Ki Baat ka sathala are zangbu thamglompong sa aringpong thamden machu. Sere ka Meghalaya ka are zangbu thamglom sa thamden kat mat ngan mo. Eri silk are zangdo siknyim kat nyet nahan are do sa GI tag thup mo. Eri silk re liang ore sa ten ka amobu nyot yok zong kat gu mo. Are nyot yok re Khasi migit nen mat am thumo. Are ki re genlen azekbu kat go thumo. Are ki zukba bekep pongrem mosot mat nen zukshu. Tingsong are sa chung arium ngun bammo. Global chung sa ten ka arium bu thamglom kat go mo. Are ki lom zuk thubu dem pongre suzong lavu ka arum zukshu un su em lavu ka ahyeng zukshu. Meghalaya sa te imu achok sere ka dodo lut achok song nen la are nyot yuk sa chung rem nahan lungfrit bam nyimo. Go Meghalaya sa moro song rem GI tag thup thubu ka agyap agyap tokchi phushu. Go gen ka lap den machu are silk sa ki lom zuk thubu dem genen kam par nen diam bu o. Khadi handloom handicraft local for vocal nen la yem gachu. Kayu dodo nen zuk thubu rem dodo dum timchuk bing gachu. Kayu nen dodo liang ka zuk thubu thamglom pong do par nen zerthap ma gachu. Ulum ngun ba kayu dodo liang sa ten ka arium ngun bu nongshu. Kesusa ache bu liang ten mu songu te imu tarwet achok nen la along nahan lunglon shibu tarjing ngun amo. Meseng mu song nen la dodo sa ten ka ketap mugun sa gen liang sa moro song ten ka yuk mat pamo. Telangana sa te imu achok song nen mong sa khu zukleng mong sa do muduk muduk sa azom athen pong zukleng London liang ka klong amo. Utet ketap mugun sa dodo lut achok song rem la lapjong biam mo. Tiol song u ari dodo lut achok song nen la mong sa khu ketap mugun sa sanitary ashop pong la zogam mo. Ari huyu nen lavu sam ka tenshok fli sanitary ashop pong zukleng yintho pong ka office pong ka klong ngan mo. Tiol song u Karnataka sa albu te imu achok nen kecher sa khu pong zukleng cooperative achok kat zuk engem. Ubi seknyim mochok tenshok sam khu pong zuk amo. Ari khu sa ari dodo kyung ka ketap mugun sa Bengaluru shum ka la special counter kat la okjing ngun tho nyimo. Online azom sa la ngoshong jing amo. Uri nen mat ba huyu sa chung la arium ngun leng nondet bamo. Tiol song u ari zong do amu achok kat nen abriang ka Madhya Pradesh sa Suma Uike Suma ji sa doke lut la thun lut thup tho nyimo. Hu nen Balaghat jile sa dodo lut achok song dep cho nen durbi sa lapjong un thamchung jut lut sa lapjong la leu engem. Ren hünün ubi lomnün dudu lut matzuk shibusa saktop thubungüm. Achiumbu doki lutnün matba ren yu hünün Thermal Therapy Center süngtet lungkiungüm. Liangsa tungkiong tungkiong liang pongka amu songnün la dudusa kingtsum lungzuk amo. Alum matlüng kumdung tiyu mu songnün la arizongdu penom lilüng yuk matzuk lüng nahan lungfritlüng lungkachu. Tiol songu. Süknyim kat nyen nahan Vietnam sa moro songnün küsüm lünsut kat klongangüm. Süreka huyu sa sakchin re sümka nongshibu aring pong nyamo. Ure huyu Buddha rümsa ribu shushong sa tünka jakal liangka latubu sümgo agyap nyamtumo. Ün huyunün tokchi la tongtunyimo. Tiol songu, achokbu Buddha rümsa ashu dongbril re Andhra Pradesh sa Palnang jile ka nguntuungüm. Are liang re rüm Buddha sa anyangbu deptom nyamtumo. Liang are ka Sri Lanka ün gyami liangsa ün asür arümrüm liangsa moro songnün la akaliungüm. Tiol songu, pütbu lavu ka are Buddha rümsa relics yangni ribu rem jakal liangsa lomnün Vietnam liangka bunongangüm. Liang are sa muduk muduk liang pongka rüm hudusa jeko sa tünka tubimo. Are ka kurur kiti moro songnün jeko tubungüm. Uri jeko sa mami pong shiba liang uri sa moro songnün sütsük atsür ün su pong shula müching matnün faji pürtamka dingnitumo. Tiol songu, are lavu ka kayu günnün warto sünyim sungungüm. Gunün huyu sa agyap mu lünsut pong tubungüm. Sütet moro songnün dudusa atolbu tiol songrem lünsut pongka klongungüm. Süreka huyunün dudu katap wartorem gyushong tünka yuk matungüm. Südü südü ulumdu matlüng liang kyungsa moro song la huyu sa tugum tugumka nongnün yuk pong matzuk jingungüm. Günsa lentopnün matba kayu sa wartorem arium ngunlüng nondet bamo. Tiol songu, warto sa tünka arium ün chong tetmu shimtupshu. Süreka Gujarat sa Ahmedabad liangsa rumka uba Nagar Nigam nün Mission for Million Trees sa tupi jingungüm. Are sa nongtün re Sri Real kungküp thiangshongüm. Are tupi sa nongtün re Sindur pünzok gutumo. Are pünzok re Operation Sindur sa abriangka zuk jingungumo. Sindur sa kungküp pong are ka nongbu moro song sa abriangka thiangtuungüm. Abi tupi kat la jingtumo, süreka abriang re kungküp kat amu kat sa abriangka. Are tupi sa tünka yangni nangsingka liangka bumtsu süngtet moro songnün kungküp pong thiangungüm. Ayunün are zangbu tupi ngunambu ka aka liagachu. Kungküp thiang u, ungrem lunggi u. Warto yangni kursuk mu sa gyatong matmu. Tiol songu, Maharashtra liangka la azükbu tupi kat lungpliungüm. Chhatrapati Nagar jile sa Gram Panchayat Patoda liangka Carbon Natural kyung kat ngumo. Are kyung tunün la dudusa palik pongka thamshem pong mülemamo. Gün kyung sa moro songnün thamshem pongrem gyumban liangkat ka gyumbang ngamtumo. Ashem ungpong sa shemtong la ngunamtumo yangni treatment la ngunamtumo. Tiol songu, puong liang sa Space Center sa tünka ren Subhasu Shukla sa depka thamdün la nguntubu nyimo. Are mission sa tünka kayu ikdo la katmu Mann Ki Baat tupi ka thamdün machibu nyimo. Along tütsüt latnon mo kayu depka mu-ü machung. Shenla tiol songu, püdet ka gu ayum depka sünyim kat sa atyün sa saknon lungmachu. Latbu lavu sa tsüka kat chong gu ayum yuktenlon bu nyet sa chiöt machu. Süreka amji ün CA yangni doctor ün chartered accountant. Are nyetbu tu süre huyunün kayusa misü mimongnong ka aryum lungzuk tubu nyimo. Doctor nün kayusa müdrem gyütugong chartered accountant nün kayusa tsülomsa lomyu rem azük lungzuk tumo. Kayusa gün doctor ün chartered accountant songrem küsülomnün agyap agyap tokchi püshu. Tiol songu, ayusa ashok aring pong gu rongjing du ngengan nyishu. Katmu Mann Ki Baat sa tupi ka ayusa ashok lom gu tupi sa tarjing machibu nyimo. Lotdula chemka al al aring sa depka, albu penom dep ün liangmu moro song sa süm sakchin sa depka thamdün matlüng lotdula chemsibu nyimo. Tokchi.